Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Түглҗ Хөнәҗн Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһч 2022-гч, 2023-гч җилмүдт 35 школмудт капитальн ясвр кехд 3 җува һар арслң мөңг авхмн гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков келв. Эрдм-сурһулин министерствд эрлһ орулхларн онц оньг селәнә школмудт тусхагдсмн. Зура туула сарас авн экләд 5 җилмүдин эргцд давхмн. Эн бәәдл ясвр күләҗәх кесг школмуд тоод авх арһ өгчәнә. Мана үрдүд сурһулян сән таалта, әәмшг уга бәәдлд сурх зөвтә. Эрдм-сурһуль — мана таңһчин делгрлтин һол арһ. Тиигәд бидн мана таңһчиг шин деед девсңд һарһхин төлә девсң девсңгәр инфраструктур ясрулҗанавидн гиҗ таңһчин һардач темдглв. Хальмгин Толһач Бату Хасиков көдлмшин халхар көрңгин зөөр олзлдг федеральн агентствин һардач Евгений Петровла харһв. Таңһч шин нефтегазов провинц гисн нерән батлҗана гиҗ Әрәсән федеральн агентствин һардач темдглв. Федеральн цутхлң болн орн-нутгин һардвр мана таңһчиг иткҗ дөңнҗәнә гиҗ Бату Хасиков темдглв. Хальмг Таңһч сән шинҗллт кеһәд уга региона негнь. Углеводородн көрң 2-ас авн 8 процентнь шинҗлгдв. Давсн җил таңһчд советин цагас авн түрүн болҗ геологин хәәврин ик көдлмш давулгдв. Евгений Игнатьевичла хамдан Хаптагайск участкт кесн көдлмшин түрүн му биш ашинь диглхвидн. Ода деерән давсн көдлмшин шинҗллт кегдҗәнә. Энүнә ашар олзлхд ик иргчтә шин һазр олдхмн гисн тоолврарн региона толһач хувалцв. Хальмгин геологическ карт дөрвдгч үй күртл шинрүлгдҗәнә. Өдгә цагт таңһчд 70-гч җилмүдт бүрдәсн негдгч үйин карт бәәнә. Эн кеҗәх керг геологин хәәврин көдлмшиг ясрулҗ, таңһчин һазрин көрңгин туст сән медрл өгхмн. Девсң девсңгәр нефть болн газин отрасль делгрүлҗәнәвидн. Эн бәәдл экономикин делгрлтд, хазна оруд болн шин көдлмшин орм бүрдәхд ик дөң болх гиҗ Хасиков товчлв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Москвад Хальмг Таңһчин суңһврин комиссин ахлач Бембә Чужаев Әрәсән ЦИК-ин ахлач Элла Панфиловла харһв. Харһлтын йовудт Чужаев 2021-гч җил кесн көдлмшин тускар болн комиссиг күцәгч йосн, региона һардач Бату Хасиков дөңнҗәхин тускар келв. Иргч җилин зура гиҗ Хальмгин баһчудын суңһврин көдлмш эклх. Хальмг ик сурһулин ул деер секгдсн суңһврин зөвин болн йовудын сурһулин цутхлңла хамцу көдлх зураһарн хувалцв. Элла Панфилова болхла баһчудла давулҗах көдлмшин чинринь темдглҗ, күцәҗәх көдлмш сән болтха гиҗ келв. Хальмгт экономикин, социальн халхин болн государственн заллтын отрасльмудын цифровой трансформацин зура батлгдв. Цифровой делгрлтин министр Алексей Этеевин келсәр, эн 2021-гч җилин һол керг болв. Дәкәд болхла министерств зәңгллһнә инфраструктур, цифровой экономикин эрдмч белдлһн, государственн цифровой заллт, зәңгллһнә әәмшг уга бәәдл болн цифровой технологь региона тавн төсвс күцәҗәнә. Дәкәд болхла эн җил ик төсв төгсчәнә. 3 җилмүдин эргцд Хальмгт интернет сетьлә 365 ик чинртә объектмуд болн 143 селәдәр 144 зәңгллһнә бәәрн залһлдв. Бүрдәгдсн инфраструктурар бәәрн әмтн өөдән чинртә интернеттә, цифровой телеүзүлвртә болн IP телефонта болв. 2003-гч җил күртл интернет дәкәд 72 әмтн бәәдг һазрт күргхмн. Хальмг Таңһч болн Ростовск область залһлҗах хаалһ федеральн чинртә болхмн. Элиста — Ремонтн хаалһ Элиста — Ростов-на-Дону федеральн хаалһд орна. 22 дууна Хальмгиг Ростовск областьла залһлҗах хаалһ 2025-гч җил күртл тәвгдҗәх некврлә ирлцхмн гиҗ региона тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министерствин үгиг ТАСС зәңглҗәнә. 2023-гч җил күртл 7 дууна гишң хаалһин хойр участкар көдлмш төгсхмн. «Приоритет 2030» федеральн зураһар «Педиатрия», «Лечебное дело» эмчин эрдмәр, селәнә мал аһрус болн эн халхар эрдмчнр белддг региона цутхлң бүрдәгдхмн. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин давҗах җилин аш диглв. Ик сурһуль сурһулин зураһар ясрулх зөвтә. Эн җил эрдмчнриг бидн 85 янзар белдҗәнәвидн. Дәкәд болхла, һаха сарла түрүн болҗ эмчин сурһульд оютнр орх. Энд сурчах баһчуд сурһулян чиләсн хөөн Хальмгин эмчин учрежденьсәр көдлх зөвтә. Дәкәд болхла, ик сурһульд һазадын орна номин-сурһулин цутхлңгудла болн нертә номтнрла залһлда бәрх төсв эклҗ көдлҗәнә. Ик сурһулин күцәмҗ гиҗ «Приоритет 2030» гисн ик деед сурһулин зуран трансформацд орлхиг тоолҗ болҗана. Энүнд орн-нутгин 121 ик сурһуль орлцҗана гиҗ Хальмгин ик сурһулин ректор Бадм Салаев келв. Эн сүүрин йовудт ик сурһулин көдләчнр темдглгдв. Гуманитарн факультетин профессор Данара Сусеева «Әрәсән Федерацин номин болн деед сурһулин ветеран» темдгәр ачлгдв. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствин зәңгәс. Давсн хонгин эргцд коронавирусн инфекцәр 16 күн гемнв. Больницд 111 күн орв. 15 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс һурвнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. 16 күн эдгәд һарв. Гертән гемнҗәх улсла харһсн 229 күн бәәнә. Гем экләд тарсн цагас авн 727 күн өңгрв. «Цасн аав бол» гисн буйнч акц Көтчнрт давв. Пенсионер Эльзята Сучинова эврә һарарн шин җилин белгүд кеҗ, түрүнә тоод акцд орлцв. Тогтсн авъясар района әмтн буйнч кергт орлцҗ белгүд авч ирнә. Авч ирсн белгүд болхла баһ тетквртә өрк-бүлмүдин бичкдүдт бәрүлҗ өгнә. Эльзята Сучинован үүдәлтин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Чолуд, товч, хату цаасн, өңгтә утцн болн нань чигн олн тоотс эврә һарт олн зүсн сәәхн кегдлмүдт хүврнә. Эльзята Сучинован билгтә кегдлмүд онц өвәрц болна. Эн күүкд күүнә патьр — бичкн музей. Иим сәәхн тоотс талдан һазрт үзх берк. Ке сәәхн кегдлмүд кех ухан одахн гишң хол һазрт йовсн цагла ирсмн. Ар һазрт бичкн ачнран хәләҗ йовсн кемдән бичкдүдин садикт эврә кегдлән күргсн хөөн пенсионермүдин багд одтн гисн селвг авлав гиҗ Эльзята Сучинова хувалцв. Седклән өгсн кергтән күүкд күн чидлән әрвлхш. Эврәннь кегдлмүдәрн үрдүдән, ачнр-зеенрән, элгн-садан байрлулсн деерән Көтчнрә сойлын болн амр цаган давулгддг цутхлңгудт, гимназьд болн социальн учрежденьд одҗ, бичкдүдлә эрдмәрн хувалцна. Ар үзгин киитн һазрас ирсн хөөн күндтә амрлһнд бәәх күч-көлснә ветеран Эльзята Сучинова үүдәлтән хайҗахш. Сул цаган дурта эрдмән нерәдсн бәәдл седкл амрулна гиҗ урч келнә. Аҗин Светлана, Бембина Данара, Бадмаран Владислав. «Таңһчин өдр» нерәдлттә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тусар давултн.